तिने वाके खत्म है। बारी इत्तेके जरासे और सत्तके तिनवाल सेलेन, जरासी कचरा सारी तलु रंड सारी तिनवालु पड़िया टुकड़ा सारी तित्ते पेटी निंदंता नी निंदो की, आन ममोटु जरासीने वेस्तेके जरासीने वेस्तेके माकु आदत सेले, वेस्तेके रंड सारी पेटी निंदल वेस्तेके नी वेहाम सेले, तो इच्चो सारी तित्तेके माकु आदत सेले। मोर व्यापारो, अदेन साटी नेडु सोपाता दिवसु इद नाटनोर पाटलाल सोने धातनोर, महाजन सोने धातनोर, जाति साटी मीटिंग इरवल बैठकूर, जाति साटी सेवा कियान, जंगुबाईन भक्ति कियान साटी नौ नौ कांडी नौ दीक्षा जातु, तो बैठकूर येतली रांदे। बारी इत्तेके, मजे पार्टी संगो, पतावान संगो, बतल किंतेर, एमपी जातोर, एमएलए जातोर, अजना किया परंतेर, बती जाति साटी इच्चो डगुर ना न्यान पिताल नेंडरी इगताल जंगुबाईना रूपमना न्यूयॉर्क कांडीर मा जंगुबाई दादलीर ताकसेर सोत्तेर इत्तेके ऊरकुन धन्यवाद। ताकसेर संविधान गोंदी ता रायतड़ तगा काल करसिकुन अगटा अमृत तत्तेर अनि इद अमृत नगा तच्चिकुन मीकुन प्रसाद सींतेर इत्तेके ऊरा नन काल करंतो। इद बोना किस्मत मत्ता वोन अमृत पुटंता। वोना किस्मत पुट्टा वोन अमृत तिनले, बती मिन किस्मतदार कांदी। अदेन साटी मीकुनु जंगुबाईना दीक्षा वाटतेर ऊरकुनु अनि इद नाटनोर पुण्यवान महाजन देवारीनकु अनि इद संस्था ताकुसंतोर नावोर श्री श्री गादिगुड़ा नगा नेंतो देवंदर सर, बुनादी बुनादी तत्तेरु समाजुन साटी, इगे समाजुन साटी सेवा कीतुर, मायनुल परो मुट्टतुरु। देवंदर सर तुन चोकोट आयेरु। ऊर कीता नन कींतो, नावांग कीतांग बतांग सेलें। गादिगुड़ा भीमराव मरी किशन महाराज काकन तो हंतोर दैवते मंता अतपतलो ते इवुन वेडिलता सेवा आंदु। वो गादिगुड़ा वेडिलतुन नन जय सेवा कीसेरे। नावोर काकन तो वत्तर बोर महाराजुन किशन महाराज जय सेवा कीसेरे। इद संस्था ताकुसंतोर रघुनाथ साबुनु। अनि नावोर मड़मड़ी मड़मड़ी आडमट मत्तरवर वडेदात मत्तरवर सोनिया तरवर अर्जुन तुनु। अनि नेन सुरुवात राष्ट्रपति तुरुम देब्बा इत्तेके मावोर नगेश साहब तुरुम देब्बा। मोदोल नना दीवा निलिस्तोन, तुरुम देब्बा तांदुरु। अस्के बोरे सेले, सिडाम साब उंदी मोट्टा निलिस्तोनु। बापराव, सक्कु सेकंड आंदिरु। ऊर इनके डोरी आदि पत ममोट तुरुम देब्बा ता उत्पत्ति निलिस्तोम। वो मावोर पुरका बापुराव। आनि नावोर मास्तरकु। आनि वकील मा जाति तगा वरोरे मंतोर। आनि मा दातनोर सामी साहब। नावोर दिगनूर तरु अनि वाईपेटनूर सामीर, समदिरक नावा अनि सेलाड़ समदिरक नावा जय सेवा। पुराण विचार केंटू, इद दीक्षा मा नाटना आयो, मा समाजना आयो, नौ कांड पूर्ति जाति तान। दीक्षा तगा बतल बतल आंता, मीकु टावा, नाक बताय टावा सेले। बती नावा कड़कड़ा आंता, बारी इत्तेके भगवंतराव पाटलाल जोस्तोर इंतेर नन, दीक्षा इद भगवंतराव पाटलाना आयो। बती अक्कलबंद का गुलाम रहना, गधे का राजा रहना, इदे उंदी कथा मत्ता। तो नाकुन अक्कलबंद ना मत्ता काड़की नाकुनु हीरा मोती पुटतांग, अवे हीरा मोतीनु नना इगे बाटांतन। इवे दिन की भगवंतराव पाटला, नना सेले। इदेन गादिगुड़ा भीमराव मोदोल, इवना पुण्य क बाटांतन। जाति साटी, जाति साटी मड़वार कीतेर, राय सेंटर कीतोर। बारी कीतोर, इद जाति खराब आंता इंजि कीतोर। बती राय सेंटर ता खिलाफ, वोना ताकुसंतेर राय सेंटर री। जिला मेडल, इनके तो जिला मेडल ताकुसंतोर, सार मेडल ताकुसंतोर। इद जाति खराब आंता इंजि ऊर कीतेर, बती राय सेंटर ता कानून दिखा। मा समाजना कानून दिखा। राय सेंटर बोर कीतोर, तुकाराम साहब कागुत करीतोर बती, गंगू पाटलाल, उमरी गुरुजी, कंचनपल्ली राजाला राय एच्चिकुन ऊर सीतोर। अस्के जाति बाम आयार इंजेरे राय सेंटर तेंडतेर। राय सेंटर ता मजे कलाम मंतांग, दीक्षा तगा। जा राय सेंटर तांग 21 कलाम, बती अदे राय सेंटर तांग कलामकु जंगुबाईन गा 12 मंतांग। अदे राय सेंटर तांग कलाम 12 मंतांग, अनि जंगुबाईना शिक्षा तांग 12, 33 कलाम मंतांग। अदे दया कीसिकुनु, मीवांग कै जोड़ी कींतन, नंगडल इत्तेरा वेलिक तंतर वेस्तेके बड्डे मंता बती बतल की समाज बेके दांता, मराट बेके दांता, जोड़ किरा। जंगुबाईन गा बतल कमी सेले, बती तलकवाले सेलवा। जंगुबाई मातुन पेरगे, तमार तान पेरगे। जंगुबाईना सरी उंदी मंता, मराट कींताट उंदी। मा पेरसा पेनदा सरी उंदी मंता, मराट कींताट उंदी। मा धर्मता सरी उंदी मंता, मराट कींताट उंदी। इनले वेस्तेके सोंग वांतेर, कटोड़लीरकु सोंग वांतेर, महाराजकु सोंग वांतेर, इके आडमर सामीर सोंग वांतेर, ते मा सरी बातल मंता, सोने दातना सरी मंता। बगन माक ओना अवसरम सेले। लोकान पूर्ति दुनिया तरोपो ताकसेर मंता। बोना, कोयतोना बोली, अद वोनकी वड़की मंता की? कोयतोना बोली ते दुनिया ताकसेर मंता, बती वरोंग की टावा सेले। बती अद बद बोली आंद इंजि नागा वातेर की बोरे मेले उल्टी। अद बद बोली आंद इंजेरे, नन भीमराव गादिगुड़ा वेडिलता बोली। अव बोली मंता बती नाकुन बोर पूस कीतेर की? बती करुसा ते कोहका, माहका इत्तेर की। आन ते माते वरड पूसकी, बगान समाज आश्रम सेले। आन ते माते जंगुबाईना भक्ति कीन, जंगुबाई मिट्टन अंता। बती जंगुबाईना सरी कीतिट की, जंगुबाईना सरी कीतिट की, सेल्ले। ये भो पसी कीतोर ते, मावा मराठी पसी कीतेर। मा जातितुन मराठी खराब कीतेर, मावा पेनकुन मराठी कीतेर। बता पेनकुन तागुसे तत्ते मा और गड़ी बच्चोक तप्पु मंता। बच्चाके जा तप्पु मंता। बद मुंडातगा नेलेंज मंदार, मीक वेहंतोन। अद हिंसा ता आयो। बद्दे मुंडातगा नेलेंज पोड़द मंदार। इल्लो सत्य के भगवंत राव पाटलाल दिवाली बंद कींतोर इंतो। बती नन सत्य साटी करियोन। मिनट तो कोटा आने तो मी तिन्ना गया ना मीकु। नेलेंज पोड़द बद मुंडातगा मंता। अद इन सत्ता आयो, ये ऊर गड़ीकुन पूसकी। मिनट कागुत करीतो मनकी तो सब कुछ पीकीट डोरकु। नी कागुत करीसी मन सुता पीकट दाकी। मा जाति पेके सुडिता। पेरसा पेन बतल आन। सल्लेतगा बतल मंता, सल्लेतगा बतल मंता, नेलेंज पोड़द। ऊर वेलतुन पूसकी, नेलेंज पोड़द सल्ले मंता के तीन तक की बतल इंके। रावुड़ कींतेर रावुड़, भूले माय माट, रावुड़ पता आनु, मावा पेरने काड़ा कोया पेनतुन पेरने तंग आनु रावुड़। पेरने काड़ा कोया पेन बारा कुंपलू कांडी तादुर आंदे उसते। अगा बतल मंता, नेलेंज अनि पोड़द मंता। नेलेंज पोड़द मंता, तीन तक बतल इंगे, ऊर वेल कटोड़लकु पूसकी। ऊरकुन पूसकीट, माक पूसकीमा। अस्के ऊर मीक वेहंतेर। इच्चोर भूले मासी मंता। कागुत करीसी मनकी, त्या ऊ नेलेंज पोड़दना गुरतुन, लड़ी कटोड़कुन पूसकी। निमेट की कटोड़कुन पर आयमाट। जाति सेवा किया मत्ते कचित पिया। सेलेक पीमा। अदे साटी नन कय जोड़ी कींतोन। जंगुबाई इंगे बारी एर सेले, दिया। जंगुबाई इंगे बारी एर सेले। 12000 साल दांते की डोड्डा डोड्डा इंजे। पूरा काल करंतोन, जकोट ने दांते। कटोड़ा काल करंतोन नन, पैदल दांते, बाई सोबत दांते, बोन इट्टू तुंगुर, बती हबल दांते, बती अगा बताल कींतेर, अगा बताल कींतेर। जंगुबाई नदी आना दी, जंगुबाई नाकुन पेरेके सेले, अदर नी दीक्षा ली देत रो बापू, ऊर लीकीसी नंगा अर्जी तपनी, सत्य वड़कंतोन मोर सत्य। लीकीसी इरकी, नेताल हिंसकी हम इंजेर। येर पन्ने सत्य नन दीक्षा सुट कींतोन। येर पन्ने सत्य नन दीक्षा सुट कींतोन। अच्छा, सरी मंता के देवल, ऊर गड़ी तय कर लेंदे। मलमल आसर मंता मलमल। येर आचिले रे बापू विसाम। ये विसाम, दुख मंत रे। आतन आचिले मत रे। उंदी बता जंगुबाईना चमत्कार। ना बापू इत्ता चुडूर ना वो देवना चुडूर मामी। उंदी संकट साटी पूजा कींतेर ते। बरोबर कींतो मत मोड़ रहता बोल पियन देते। गुत्ता में तंग दांतेर। आयो ना उठने के। जंगुबाईना भक्ति कींत। जंगुबाईना सेवा कींत। अद बाता गुरु गोष्ठी आयो। बती सरी मंता उंदी कींतेर उंदी। मोना काल करकते नी। जाति दुनिया डी होंदे जंगुबाई जाति तो। सिद्धिकसा बाता पवित्र मंता बापू। सिपिन बाप ये रसेर मंता। अगा कीट ता धंधा। ते ऊरकुन बेन बेके होता नन बोन रांसियोन। बती पेन सीता मारो। मायनाल सीता येवो। पेनदुन तलकट रे बापू, पेनदुन तलका। मायनना आसा कीमाट, सरकारता आसा कीमाट, बोरे एमपी एमएलए ना आसा कीमाट। मीकुन जंगुबाई मीकुन चोकोट कीवा सतके, मीवा काल करंतोन, बती गुंडा पति। और बाबा गुंडा, बाबा गुंडा आंदु। इतके सोबते बे बाबाना आशीर्वाद येता। सोबते नावा सेलाड़ा आशीर्वाद येता। जंगुबाईना बद भक्ति आन, बकरा गोनेके ना आयो, दीक्षा वाटनेके ना आयो। जंगुबाईना भक्ति बतल आन। जंगुबाई बारी अरसर मंता, अद वरंगी ठावा सेले। ढोल पीसी गुनु, संगी को ढोल पीसी पानेके अद भक्ति आयो। दीक्षा वाटनेके भक्ति आयो। जंगुबाईना भक्ति बद आन। जंगुबाई बारी अडंता। जंगुबाई मन ठावा मंता की। वरंगी ठावा सेले। अद राटी मरी भूले माता। लोकाण पूर्ति विदगा। बेले मंता वेवा लोकाण पूर्ति विदगा, जंगुने लिंगु वेड़चिता कनी। इनके लिंगुने वेड़ची मंता, नुनपे जंगुने वेड़ची मंता। अद वेड़चितुन बोर कमे कीतो, महागन मंता। पर कोयतुर आंदे, गोंड धर्मतुर आंदे। बती अद बद भक्ति आन। जंगुबाईना पुंगक बावा आंदु। जंगुबाईना पुंगक, जंगुबाईना बद मान आन। ते नावा सेलक मियाकु, तादनगा सत्तेके। बतल कींता दादाल वातर जरे तंग्यारी तातल सजिकुन जत्तेके नावा सेलड़ वाता जरे कपड़ी दोसंतोर असके, अद सेलड़ दोसंतोर असके। अद बाई कुस आसी दांता ते जंगुबाईना कुस। जंगुबाईना बतल आन कपड़ी। जंगुबाईना पूजा बद आन, ढोल पानेके ना आयो, सेसा दोसनेके ना आयो। जंगुबाईना बद भक्ति आन। असके मीकुन जंगुबाई पावे मायोके पाटलाल बेकार इन। जंगुबाई बद आन भक्ति इतके जंगुबाईना भक्ति नाग वेतो देवंदर सारगिरा, ना रघुनाथ गिरा। बेये बाबाना काल करना, तादा तमुन मान कियाना, रोता बाई की मारसना काल करना, सोरना बायको तुंगवा, उंदी पादा बायको मनवा। कल उनवा, हिंसा कीमाट, मान पंदुन ताकाट, वेड़ीना काल कराट, वेड़ी मांगल गुटी की मान होना मान सेम तू अगा जंगुबाई मंदंता। अद भक्ति, अद भक्ति बोन मंता, अद भक्ति बोन मंता? नी तुड़कुरकुन कुरकुर आंतात, लमड़कुन कुरकुर आंतात। उरगा नेटा धर्म आस्ते संत जंगुबाई मंता, बोनगा जंगुबाई सोंजेर मंता। लमड़ना रोन दांता, कोमटिना रोन दांता, तुड़कुरा रोन दांता, माट तान मेच्चेर सेल्लाट। माट कुरकुरा लबाड़ आंदीदू। मिमेट भक्ति केम अनि सोबत केम, मीकु बतल कमी रा। मिमेट वेहंती चमत्कार आते जे, नन वेहोन की चमत्कार आंता, मिमेट वेहंती। बती सरी मंता हुंदी, मिमेट किंतर हुंदी, बोन अंतर माट अवना पियंती खतम अंतर। नन्न बोन भगवंतराव पाटला निन्नो तरिंतो, बती नन बोनगा मत्तोन। तुकाराम साहब आयस करीतो, ओनगगिर मत्तोने, राजाल मत्तोर, ओनगगिर मत्तोने, डगुडगु मेदक मत्तेर, उरगगिर मत्तोन। उरगगिर राय केंचिकुन मल्ला नाकु जंगुबाई प्राप्त सीता बतालो, जंगुबाई बुद्धि सीता बतालो। ते अदेन साटी ने दया केसी मिमेट जंगुबाईना प्रार्थना कीमटू। मीवा बता बतांग आंता मी किता, नन वेहोन अव चमत्कार, नन वेहोन आयोन, बती नन बुद्धि वेहोन आंदोन। ते ने भगवंत पेन कलका आयो, नाकुन दूसरा जाति तनाव करींता, बती नावा पियंतेर बोर बोरते ना तुलुम का लीडर, बते वोना सपने पियंतेर, बती लीडरकुन की सूड़तना आंदुन की नन बोन की सूड़तना। ना बरोबर वेड़िल बोर मंतेर, ना बरोबर वेड़िल सत्तोर बोर, बती मोर साथे बहान कीकी? अदुन हाक्तीता गंगू पाटला सड़ितो, गादूगुड़ा सड़ितो, कंचनपल्ली वेड़ी सड़ितो, तुकाराम सड़ितो, मावोर महाराज सड़ितो, इमोड़ साथे बतांग कीकी ब्याड़। ते नन मिकुन नार नाटे रोन दोहना आइतेर, त्यादे नावा रोन आन। मिमेट चोकोटा कीट, नावा गादी बिल्डिंग आंदुंग। मिमेट चोप सेबे कीकीट, त्यादे नावा बिल्डिंग आन। अनि भूमि माता पुट्टा अस्के पुट्टो रांदा दिनार। बती वाड़ांग उड़ांग बान सड़ितांग, वाड़ांग उड़ांग रामटेक बोनायो, नालू मूलांग बोनांगो, वाड़ांग बोनांगो, अव इंदे वी हंती मिमेट, मावांग इंदे। अव बारी सड़ितांग, जंगुबाईना रीति रिवाज सड़िता, कोया जाति नष्ट आता, इंदे री किसी मंता। जंगुबाईना रीति सड़िता, ते कोया जाति नष्ट आता, अस्केन वाड़ांग उड़ांग सड़ितांग बेरे। आने मीवांग इनके बिल्डिंग दानुंग, आने मीवांग पट्टा भूमिंग दानुंग। कल, कल उंजगेर मनकीट, आड़मोट को तिंजगेर मनकीट, आड़मोट ताकसेके, इगिर मीवा भूमि सोनेके राकुन पाटला निमा। अदे दया कीसी भूमि सोने सीवाकने, मीवा बिल्डिंग सोने सीवाकने, मी मुन्ने कड़कना सोता, इंद्रवेल्ली बोना आन, आदिलाबाद बोना आन, जैनूर बोना आन, देख सड़ी आंता, सड़ितांग की किंतु गिरा। मुन्ने बता मंता, मीवा पट्टा भूमि मंता, मीवा बाइक सड़ियानो, निमा संधि सड़ियानो, अंत बताल कीकी, बताल कीकी, बताल कीकी। पियाड़ जंगुबाईना भक्ति, अनि जंगुबाईना पूजा कीम, मीकु बताल कमी आयो, बती ना पाटला ना बता पियंती। नावा पियमाट, नावा पियमाट, खच्चितंगा मीवा काल करंतोन, जंगुबाईना पिया। जंगुबाईना भक्ति कीम। आयवेके सोत्तेके नावा दीक्षत बारी बात की सर। बती मी काता नाकु नर्मसी हीवीट। मीवा काल करंतोन, नेल्ले नन वेल्ले वेहोनु, पाजे मत्तेके वराटू, सोबत मोदल दिवस नु, 12 तारीख नु फोर्द के वराटू, नागा मत्तंगा येताटू, टुटुकना साथे बतांग कीकीटू, मी बोर वेहानीरू। अदे साथे बतांग कीकीटू, वराटू, वासीकोर मीरू नावा तादल तमुर आंदिटू, तेरा तक आंदू, हजार सालना उंदी वेहंतोन, पन मूंद रोज कित्ते गिनन वेहले कमी सलोन, बारी ते अकल मन नन मंतोन। कागुद करीतांग काल करंतोन, मस्तरना काल करंतोन, आईएएस ना काल करंतोन, एमएलए एमपी ना काल करंतोन, बती उर वारने वायना की नाहगा। पाटला रांग सींतोन, उर दैव काढू नन बतल की कते। उर दैव काढू तो नन बतल कीका इंतोन। ए तुर एमएलए वातेके बताल, एमपी वातेके बताल, वायवेके सोत्तेके बताल, मीमा सैना मंतिट की रो बापू नाक। एमपी एमएलएन परवा कियोन, एसपीन परवा कियोन, कलेक्टर तो नाक अवसरम सले, एमपी सीईओल अवसरम सले। नाक बोर पाजे? मिमेट पाजे। रोल, रोल, रोल मारने को। हम पाटला नहीं रोल, रोल मारने को। एमपी बारी मक्कंतो दिक्सा वालु। ओर कल बंद कींतोर इंजेर मक्कंतो। वो नीला नीला बारी आंतो। कल बंद कींतोर इंजेर। वो कल बंद कींतो बती मना लांदु। वोना काल करंतोन। एमपी कल उन्होंने इतने मिमेट गिरुन मीटू। बती ओर मालूम हम दुनिया नागा वायोर। नन एमपीन वेरियोन, एसपीन वेरियोन, एमएलएन वेरियोन, नन दिक्सा वालीरा काल करंतोन। अदेन दयचेसी, नन सेवा कीला कुर्तोन। वायना मिमेट चोकटान रा बापू, वायना चोकटान। जंगुबाई माई सक सोत्तेके, मीवा पदवी संग सोत्तेके, मीवा नौकरी पुट्टा सोत्तेके, पाटलाल बेके मंतोर जे पूस कीमट। मीवा कई जोड़ी किंतोन, नन वेल्ले वेहवाकने, 12 तारीख वराट, पायदे मंदरतुना सप्पा वेहंतोन। अनि नावोर गुरु मंतोर इगे रुच्ची, नाक अक्कल पंथ सीतोर नावोर गुरु। भीमराव वेड़िल पुट्टा काढती भीमराव सातनो बरी पुट्तोर, वोना कायदे काकान सत्ता, वोन मुन्ने गुरु मुन्ने वेहवा, बती थोड़ा जमी कीदगिर वेहा लागरी मेरे, नना वेहंतोन।